Бур лун! Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Пу сьӧрті мастер висьтасис аслас удж йылісь, мый ассямаыс петӧ кужись киэз увтісь. Карись челядь тӧдсасисӧ сыкӧт, мый дорӧ нійӧ велӧтӧны. Юрлинскӧй районын осьтӧм виль социальнӧй объект, Юм посадын ФАП. Ӧні отир пондасӧ веськӧтчыны бытшӧм да шоныт керкуын. Эшӧ тӧн Юмись фельдшеррез уджалісӧ важ приспособленнӧй здание пытшкын. Сэтчин и Сбербанк, и участковӧй, и нельки администрация. Но а ашын ни нія панталасӧ ассиныс пациенттэзнысӧ виль фельдшерско-акушерскӧй пункт пытшкын. Но а эна луннэзӧ татчӧ локтісӧ уна оліссез, нія, кин понда и вӧлі лӧсьӧтӧм эта объектыс. Локтісӧ татчӧ юраліссез, кӧдна торжественнӧя осьтісӧ ФАП да орӧтісӧ гӧрд лента. Районӧн юралісьӧс вежись шуис, мый эттшӧм событие не медодзза. У нас ранее были построены ФАП в деревне Остров, в Келиче. И в этом году у нас построено два одинаковых ФАПа. Это у нас в селе Юм, где мы сегодня с вами присутствуем. И у нас еще такой же ФАП в деревне Вятчина. На следующий год мы также планируем еще строительство одного ФАПа в Чугайном Хуторе. Бӧрья годдэзӧ краись правительство нуӧтӧ паськыт удж сы сьӧрті, медбы содіс социальнӧй объекттэзлӧн лыд, шуис округӧн юралісь, медбы нельки учӧт деревняэзісь йӧз вермисӧ адззыны отсӧт бытшӧм условиеэзын. В целом в текущем году в округе открывается более 20 социальных объектов, из них шесть объектов здравоохранения. Шесть таких ФАПов, как в Юму, будет открыто в Гайнском, Юрлинском и Кудымкарском районах. Торжественнӧй осьтӧм бӧрын быдӧнныс пырисӧ видзӧтны виль ФАП-лісь пытшксӧ. Татӧн югыт да бытшӧм, сулалӧ виль мебель. Безусловно, мы, конечно, очень рады. Радость вообще переполняет нас, волнуемся, конечно. И ждали мы долго. Ӧні фельдшеррез видзӧтӧны важ керкуныс вылӧ дзир ӧшынӧт. Торйӧтчисӧ, мый эшӧ годӧн одзжык нельки эзӧ и думайтӧ, мый новоселье вермас лоны эттшӧм матын. Важ ФАП кольччис дзир касьтылӧммезын. Это было приспособленное помещение. Там была раньше администрация сельского совета. Потом нас туда перевели. Это вообще несравненно, конечно, это здание замечательное. Важ здание пытшкын вӧлі сайкыт. Отирлӧ коліс кайны мӧдік этаж вылӧ, эз вӧв нельки ва. Раньше мы воду таскали с колодца на второй этаж, а сейчас у нас здесь горячая и холодная. Донтісӧ здравоохранениелісь виль объект и Юмись оліссез. Александр Мазеин ачыс уджалӧма татӧн фельдшерӧн 30 годся дыржык. Ӧні татчӧ вовлӧ кыдз пациент. Я очень рад, но я как-то по-хорошему завидую им, что у них сейчас такие условия, которых, ну, мы просто не мечтали об них. Радӧсь и мӧдік оліссез, эд виль да югыт керку пытшкӧ пырны долытжык. А веськӧтіссез татӧн уджалӧны ӧддьӧн бурӧсь. Юраліссез кӧсйӧны, мый лекарствоэз лоасӧ. Ӧні эта сьӧрті удж мунӧ ни. Администрацией района обязательства выполнены по поводу водоснабжения, водоотведения, отсыпки, ограждения. Вот. Сейчас дело за небольшим: ввести в эксплуатацию, пролицензировать. Татчӧ пондасӧ локны отир не дзир Юмись, но и кыкьямыс деревняись, кӧдна сулалӧны Юм гӧгӧр. Кыдз шуисӧ фельдшеррез, локтӧны и ылісьжык деревняэзісь, примитӧны быдӧннысӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Миян одзланься сюжетлӧн герой тӧдса ни видзӧтіссезлӧ аслас уджжезӧн. Сія керӧ пуись бытшӧм да вӧвлытӧм торрез. Талун мастер мыччаліс миянлӧ ассис виль уджжез. Пу сьӧрті уджалісь мастер кутчисис виль мог бердӧ. Керӧ коми-пермяккезлӧн национальнӧй герой Пералісь вывтыр. Орччӧн сулалӧ Зарань. Матісь кадӧ эна да эшӧ мӧдік торрез пондасӧ гажӧтны челядьӧс. Сейчас это у нас Кувинский загородный лагерь, Пера и Зарань. Два персонажа. Также лапти. Также работаем еще над иконами. Нужно очень много. Работа тоже непростая. Мастерлӧн киэс тӧдӧны уна удж. Заказзэз вӧлісӧ быдкодьӧсь: мебельсянь ыджыт объекттэзӧдз. Эттшӧм удж бердӧ сія велаліс эшӧ учӧт кадсянь. Резьбой я занимаюсь с детства. У меня как бы отец учил, он у меня был резчик-краснодеревщик, и первые азы подал он мне. Вот. А так, можно сказать, большую часть жизни это было для меня как хобби. А вот сейчас, в последнее время, это уже постоянная работа, заказы. Некытшӧм сьӧкыт уджӧн эттшӧм кужись киэза мортӧс он повзьӧт. Кыным ассямажык заказыс, сыным интереснӧйжык сы вылын удж. Мне нравится делать сложные скульптуры, потому что и мне это интересно. Что я еще не делал, мне все интересно. Заказзэз уна, сідз жӧ, кыдз и планнэз. Эд быд художник адззӧ быдӧс гӧгӧрсӧ ӧддьӧн асмоза, не сідз, кыдз быдӧнныс. Этасянь и дивуйтны кужӧ. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». «Радугаын» виль велӧтчан год пондӧтчис виль планнэзсянь. Кинкӧ локтіс татчӧ, медбы дзир тӧдсасьны симӧтӧн уджкӧт. Мукӧд челядьлӧн уджжез иньдӧтӧмӧсь ни ыджыт вермасьӧммез вылӧ. Эту икону я сделала в подарок дедушке на 80-летие. Здесь я применила технику тиснения, выжигания, это рамка. Образ понда Кристина бӧрйӧма вежа Николай Чудотворецӧс, сідзкыдз сія дедыслӧн эшӧ абу вӧлӧма. Енпӧв керӧм симӧтісь. Удж керӧм быдкодь техникаэзын. Но лӧсьӧтны енпӧв сьӧкыт эз вӧв. Я освятила икону в церкви нашей Чудо-Никольской. Что мне запомнилось больше всего, это то, что прямо батюшка, отец взял и прочитал то, что написано на книге. Освятил он ее, полил кровью, то есть вот тут вот можно увидеть капельку вот этой крови, и она еще так долго, получается, мерцала. Дедушке очень понравилось, запомнилось. Талун Кристина помалӧ мӧдік удж, керӧ локтан годлісь символ. Нывка ветлӧ эта кружокӧ 5 год, уджжез керис уна ни. Вӧлі быдкодь конкурссэзын вермисьӧн. И не только Кристиналӧн уджжез участвуйтӧны быдкодь конкурссэзын. Валентина Петуховалісь велӧтчиссезӧс тӧдӧны омӧн край пасьта. Сейчас посылали работу на «Дарования Прикамья». Для нас этот конкурс очень серьезный, потому что ребята ежегодно у меня занимают первые места. Принимаем участие в конкурсе «Радуга над Камой». Ӧні ыджытжык челядьлӧн мунӧ удж международнӧй выставкаэзын да вермасьӧммезын участие сьӧрті. И сэтшӧммезісь татісь челядь петлісӧ ни вермиссезӧн. Некоторые ребята уже начали крупные работы делать, которые как раз будут выставочными в этом году. Работа у нас, процесс этот очень долгий, потому что работа готовится в течение где-то полугода. Катя Четина уна вермасьӧммезлӧн участница. Сылӧн уджжес таво ни иньдӧтӧмӧсь «Дарование Прикамья» нима конкурс вылӧ. И талун кежӧ лоис тӧдса, мый удж петіс мӧдік турӧ. Я делала триптих, то есть работу из трех частей, три картины. Там изображены лес, животные, сова. Ыджытжык пиэзлӧн удж вылӧ видзӧтӧны да немымда бы ны сьӧрись озӧ кольччӧ и учӧтжык челядёккез. Саша локтіс татчӧ медодззаись годӧн одзжык, но талун кежӧ сылӧн быдӧс матісь отирлӧн эмӧсь ас киэзӧн керӧм козиннэз. Когда даришь подарок, сделанный своими руками, все очень рады. Сейчас я делаю павлина, и поэтому, у меня скоро у тети день рождения, поэтому я подарю его ей. Уже дарил что-нибудь тете своей? Да, конфетницу. Понравился ей подарок? Да, постоянно у нее стоит дома на кухне. Саша торйӧтчис, мый надейтчӧ матісь кадӧ керны ыджыт да бытшӧм удж, кӧдӧ донтісӧ бы кытшӧмкӧ вермасьӧм вылын. Но а талун сія кӧсйӧ ыджытжык ёрттэзлӧ, медбы нія петісӧ вермиссезӧн. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Этнокультурнӧй центр одзлань тӧдсӧтӧ челядьӧс отирлӧн творчествокӧт. Сэтчин видзчисьӧны челядьӧс, кӧдна велалӧны бы уджавны глинаӧн. Мый дорӧ велӧтӧны, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Глина, коми-пермяцкӧй кыв вылын сёй, тӧдса отирлӧ важ кадсянь. Эта природнӧй материалісь керлісӧ бекӧр-пань, челядёккез понда чачаэз, мӧдӧтчан торрез. Глина пырӧ оланӧ и бӧрья годдэзӧ. Эд ӧні мода керны колана торрез экологичнӧй материаллэзісь. И нельки учӧт челядёккезлӧ сія матынжык, нежели магазинісь небӧм ӧння кадся берсяыс. Пластилин сія все-таки сэтшӧм материал, ну, на один раз. А глинаыслӧн потенциалыс вообще, ну, безграничный. Сэтісь туйӧ вообще керны хоть мый. Сія в этом плане вообще самый крутой материал, ме бы шуи, по сравнению. То есть камень, дерево, наверное, быдӧнныслӧн эм потолок. То есть некытчӧ это не уедешь от этого. А глинасис керны вообще, ну, что, хоть что. А учӧт челядьлӧн фантазия пыр тырмӧ. Медодз занятиеэз вылын нылӧн мог керны, мый юрӧ пырас. Этасянь чачаэз петӧны ӧддьӧн ассямаӧсь, ӧтамӧд вылӧ не вачкисянаӧсь. Мне нравится лепить из глины. Мы много уже лепили медведей, лошадок, всяких других животных. Я захотела вылепить лошадку, потому что лошадка, они очень красивые. Всем очень нравится. Лепить из глины не так уж легко. Надо из одного куска глины все уже вытягивать, и это очень сложно. Кинлӧкӧ гленитчӧ керны вӧр-пӧткаэзлісь фигураэз, а кинкӧ кутчисис лепитны мортӧс. Я люблю боксера. То есть ты лепишь фигуру человека? Ну да. А почему именно боксера? Я, когда вырасту, хочу боксером стать, как мой папа. Лепить фигуру человека легко, потому что, ну, как бы уже знаешь, что лепить. Сначала нужно подумать, что будешь лепить, потом уже слепить. Унажык челядь вовлӧны татчӧ мӧдік год ни, но эмӧсь совсем учӧтикӧсь. Мукӧдыс дзир тӧдсасисӧ сёйкӧт. Динозавра-терминатора. Это ты сам такого выдумал? Да. Или где-нибудь в мультике видел? Выдумал. А что он должен уметь, динозавр-терминатор? Лазером сильным из меча стрелять. Артём группаын медучӧт. Сія кытчӧдз ветлӧ челядь садӧ, унажык кружоккезӧ сійӧ озӧ примитӧ. Татчӧ вайӧтлӧ мамыс. Мы маленькие, поэтому хожу с ребенком пока, чтобы ему нравилось этим делом заниматься, чтобы у него какое-то творчество проявилось, чтобы он мог свою фантазию проявить как-то в каких-то поделках, ну, заинтересовать его. Сижу с ним, занимаюсь, мне тоже интересно. Сёйкӧт удж ӧддьӧн бура зорӧтӧ пиэзлісь чунёккез. Саймӧтӧ фантазия да мывкыд. Отсалӧ тӧдсӧтны челядьӧс кӧркӧся ремеслоэзкӧт да историякӧт. А сідзжӧ чулӧтны прост кад радейтана удж сайын. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. И эта вылын быдӧс рытся выпускыс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.